perentahNdu. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasuNdu si mpartakku. Ndiko Tuhan, belin kelengndu e, nandangi kerina isi jabu pe. Cawir metua sangap geluhta, dame gelah si kerajangenna. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasuNdu si mpartakku. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan Dibata, kesempaten iberekenNdu man kami guna merenungken KataNdu i bas erpagi-pagi enda ntah pe wari enda. Dibata si masu-masu kami, gelah ngasup pe kami ndalankenca. Arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kejadin bindu 18 ayat 19, Kata Dibata nina bagenda, "Enggo Kupilih Abraham, gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangKu. Janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage Kusehken pagi man bana kasa kai si enggo Kupadanken." Kekelengen Tuhan, teks enda terjadi kenca Kejadin 18, Abraham ngalo-ngalo temue. I jenda itegasken Tuhan mulihi, mupus pagi Sara, Abraham pe jadi sada bangsa si mbelin. Kenca enggo ielaina, kenca ia enggo jumpa ras malekat ndai, itaruhken Abraham me si malekat telu kalak ndai ku sada ingan. I bas ingan e banci natap kempak Sodom. Janah adi sioge pe kari tole, Kejadin 19 enda situhuna uga Abraham mindo gelahna ula min ikernepken Dibata Sodom enda ndai. Tapi sope terjadi tawar-menawar antara Abraham ras Dibata i bas pertoton syafaatna, enda me terjadi teks enda ndai. I bas teks enda nina Tuhan i bas ukurna, tupung ia radu denga ras malekat si telu kalak ndai si elaina, nina Tuhan i bas ukurna maka, "Enggo Kupilih Abraham. Sudah Kupilih Abraham," nina. Kejadin 12 pe jelas ngataken maka Abraham memang idilo Tuhan. Janah tujun Tuhan gelah banci iperentahken Abraham enda anakna ras kesusurenna gelah erkemalangen man Dibata. Janah ilakokenna kai si benar ras bujur, adi bage isehken Dibata pagi man bana kasa kai si enggo ipadanken Tuhan. Jadi situhuna enda penegasen mulihi kerna ise Abraham ras kai tanggung jawabna. Sekali nari kekelengen Tuhan, teks enda situhuna kerna ise Abraham e, janah kai tanggung jawabna i bas tengah-tengah kegeluhenna. Alu bage lit dua ibahan kami jadi aplikasi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Perlebe kekelengen Tuhan, maka Dibata nge si milih kita. Dan itu adalah anugerah Tuhan. E hak prerogatif Allah. Dibata engkai maka pilihna Abraham, labo ban ulina Abraham, labo ban sikapna Abraham, tapi erkiteken e kin memang rencana Dibata. Jadi, hak mutlak Allah, hak penuh Allah untuk memilih siapa pun yang mau dipilihNya. Janah wari enda, aku ras kam pe enggo ipilih Dibata jadi anak-anakNa. Enda lebe si pertama kekelengen Tuhan. Alu bage maka, ya, kita kenca ipilih Dibata, berarti e me sada anugerah si mbelin. Sada status si tuhu-tuhu erbahanca kita pe kemegahen siakap ipilih Dibata kita jadi anak-anakNa. E si pertama kekelengen Tuhan. Si peduaken, maka kepeken tupung kita ipilih Dibata, labo gelah enggo ipilih saja. Tapi situhuna kita ipilih lit tanggung jawab si man sehken kita. Pas bagi Abraham enda ndai, kai tanggung jawabna? Gelahna iperentahkenna anakna e ras kesusurenna e gelah erkemalangen man Dibata. Jadi kita pe kekelengen Tuhan, adi enggo ipilih Dibata jadi aronNa, adi enggo ipilih Dibata kita arah anugerahNa, kita pe lit tanggung jawabta. Kai e kekelengen Tuhan? Mbabai anak jabunta, mbabai kesusurenta, erkemalangen man Dibata. Alu bahasa si deban, adi kami ngatakenca, kita dipilih Tuhan untuk menjadi pewaris kiniteken. Enda lebe hal si peduaken. Janah secara khusus, bulan Agustus enda, adi secara kategorial, salah sada kategorialta e me Mamre si berulang tahun, janah minggu-minggu renungen Rema enda pe situhuna kerna Mamre. E maka isingetken kami arah renungen enda, man banta Mamre pe kita enggo ipilih Dibata bagi Abraham, jenari kita pe mewariskan kiniteken man anak jabunta. Pertanyaan man banta Mamre bage pe kalak si erkiniteken. Apakah yang sudah kita wariskan hari ini? Apa yang kita wariskan? Mehuli kal siwarisken jabaten, mehuli kal siwarisken umpama erta, mehuli kal siwarisken umpama kerna tanggung jawab ras si debanna, tapi wari enda nina Dibata arah Abraham, ya, wariskenlah kiniteken man kesusurenndu. O Mamre, warisken kiniteken e man anak jabundu, nina. Maka, wari enda aku ras kam, ya, mari dage siwarisken kiniteken bagi Abraham ndai ipilih Dibata, lit tanggung jawabna guna mpembarken kinitekenna ku sekelewetna. Tuhan si masu-masu kita, jadilah pewaris kiniteken, alu bage terpuji gelar Dibata bas tengah-tengah geluhta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu si gendek, si banci jadi persinget man kami, maka kami pilihNdu, e me anugerah, jenari tanggung jawab kami emkapken mewarisken kiniteken si enggo lit i bas kami. La ngadi i bas kami, Tuhan, tapi ipembarken kami man anak jabu, man sekelewet, bage pe jelma si nterem. Bujur Bapa, dalani kami wari enda, Tuhan si masu-masu kegeluhen kerina anak-anakNdu. Arah AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto man baNdu, Tuhan. Amin.